Moning. Mi glad blong presentem wan sermon long yufala evriwan. Teks blong sermon long moning ya i Sam 46. Ol Sam japta 46. Taetol blong sermon hemi Wan Sef Ples mo Paoa. Ale, Sam 46, mi statem wetem ves 1. God hemi sef ples blong yumi. Hemi paoa blong yumi. Oltaem hemi rere blong givhan long yumi long taem blong trabol. Nao from samting ya, nating sapos graon i seksek mo ol hil oli folfoldaon i go long dip si, be yumi no save fraet. I no mata sapos solwota i girap, we i raf we i raf, mo ol hil oli stap seksek from, be bambae yumi no save fraet nating. God i hae we i hae. Mo i gat wan riva i stap ron long taon blong hem, we i stap mekem ol man long taon ya oli glad. I stap mekem ol man long tabu haos blong hem oli glad tumas. God i stap insaed long taon ya, mo neva bambae ples ya i seksek i foldaon. Taem i stap brok delaet, be hem i stap finis blong givhan long taon ya. Taem hem i tok, voes blong hem i faerap olsem tanda. Nao wol ya i ronaot, i kam olsem wota. Mo ol man blong ol narafala kantri oli fraet tumas. Hae God i gat olgeta paoa, mo hem i stap wetem yumi. Hem i God blong Jekob, hem i sef ples blong yumi. Yufala i kam, yufala i luk ol samting ya we Hae God i mekem. Yufala i luk ol bigbigfala wok ya we hem i mekem long wol. Hem i stap mekem ol faet i finis long olgeta ples long wol. Hem i stap brekem ol bonaro, i stap spolem ol spia, mo i stap bonem ol sil long faea. Hem i talem se, yufala i no moa fraet. Yufala i mas save we mi mi God, mi mi king blong ol man long ol narafala kantri, mi mi king blong olgeta man long wol. Hae God i gat olgeta paoa, mo hem i stap wetem yumi. Hem i God blong Jekob, hem i sef ples blong yumi. Hemia nao toktok blong God. Bambae mi prea smol long prijing blong toktok blong God. Papa God, mifala i glad we tede mifala i save kam long fes blong yu blong onarem mo wosipim nem blong yu. Plis givhan long mi naoia taem mi talemaot toktok blong yu. Plis givhan long ol man we i harem toktok ya we oli save fokus gud, from we i no toktok blong man nomo we mifala i harem, be i toktok blong God we i tabu, we i gud blong tijim man, we Jisas Kraes hem i Masta blong mifala mo Sevia blong mifala. Papa God, plis blesem taem ya we mifala i spendem naoia long taem blong wosip. Mifala i askem hem long nem Jisas Kraes, Masta mo Sevia blong mifala. Amen. Kongregesen, samtaem i gat taem yumi lukbak long histri blong luk wanem i hapen long ol yia we i pas. Sam man i laekem histri nomo from hem i sam samting blong ridim. Be i gud sapos yumi traem lanem long evri samting we i hapen long histri blong yumi no mekem sem mistek bakegen. Hemia nao we aposol Pol i tokbaot long Fas Korin japta 10, long vas 11 mo 12. Yumi ridim Fas Korin japta 10 vas 11. Olgeta trabol ya we ol man ya oli kasem i blong tijim olgeta. Mo oli raetem stori blong hem long buk blong wekemap yumi ya, we yumi stap laef tede, we las dei blong wol i klosap. Man we i ting se i stap stanap strong, hem i mas lukaot gud blong bambae i no foldaon bakegen. So hemia tijing blong aposol Pol we God i givim long hem. Mo i semak tede wetem evri samting we i hapen long wol. Histri blong Vanuatu mo long jos blong yumi i sot nomo. Be iven long sot histri blong kantri ya, yumi save luk we Solomon i raet, taem hem i talem we i no gat wan niufala samting nating we i save kamtru long wol ya. Sapos i gat wan had samting, no i gat wan gudfala samting. Histri blong Presbyterian Reformed Church blong Vanuatu i sot nomo. Be histri blong jos blong Masta Jisas Kraes hem i long tumas. Wol ya i defren tumas naoia long taem blong Solomon. Iven long taem yu komperem hem wetem taem blong olfala bubu blong yufala, teknoloji i defren. Iven long 20 yia i pas, hem i jenisem kwiktaem tumas. Be i gat wan samting we i no save jenisem. Fasin blong man i no jenisem nating. Oltaem olgeta oli stap faetem sem sin, sem trabol. Evri jeneresen i gat sem trabol olsem olfala bubu blong olgeta. Long jos i sem mak. Man i raorao long sem samting we olfala bubu i raorao long hem. Maet nem i defren, be trabol i sem samting. So iven long sot histri blong PRCV, mo long kantri olsem Vanuatu, yumi save lan long evri samting we ol papa mo mama mo ol bubu blong yumi olgeta oli stap wokem. Mo Sam 46 i deskraebem taem long bigfala trabol long Isrel. Long sem taem, Sam ya i talemaot tras blong Isrel long God. Nambawan wod long Sam ya i God. God i sefples blong yumi, hem i paoa blong yumi. God ya i bin mekem wol, we hem i masta blong wol, hem i gat olgeta paoa, we hem i lukaotem gud long yumi. I no mata wanem i hapen olbaot, yumi save faenem strong sefples long God. Hem i nao wan strong wojhaos blong ol man blong hem, long olgeta situesen, agensem olgeta enemi, long olgeta ples long wol. Ale, long ol tri poen, bambae yumi luk fasin we trifala ya i aplae long histri blong jos, mo long ol man Isrel, mo long histri blong yumi tu. Tri poen ya i olsem. Nambawan poen, God i sefples blong yumi long olgeta situesen. God i sefples blong yumi agensem olgeta enemi blong yumi. God i sefples blong yumi long evri ples long wol. Ale. Nambawan poen. God i sefples blong yumi long olgeta situesen. Pikinini blong Kora i raetem Sam ya, mo i klia gud we long taem ya Isrel i stap long bigfala trabol. Yumi no save trabol ya, be ating i taem we Asiria i atakem Juda long taem blong King Hesekia. Sam i soemaot trabol ya olsem wan bigfala etkwek, no wan saeklon. I luk olsem solwota wetem olgeta paoa blong hem i atakem graon mo hil. Long fasin ya, Sam i deskraebem fasin we strong enemi i atakem ol man blong God. Be yu luk, nating we olgeta trabol olbaot olgeta, be ol man Isrel i sua tumas we bambae yumi no save fraet nating. Olgeta oli no soemaot fraet nating from we God i sefples blong olgeta. Hemia olsem wan smol wojhaos long bus we i protektem olgeta long hot san, mo long ren, mo long strong win. Mo Isrel i sua tumas we God i stap protektem olgeta long bigfala trabol we i fesem olgeta. Be God i wan strong wojhaos blong olgeta tu. Wojhaos olsem i klosap long mining blong sefples. Ples we ol man i save difendem olgeta agensem enemi blong olgeta. God i gat olgeta paoa. Mo man Isrel oli sua tumas we God bambae i protektem ol man blong hem. Mo hem bambae i lukaot gud long laef blong olgeta. Sam ya i enkarejem ol man bigwan tu long taem blong Refomesen. Refomesen i wan impoten ivent long histri blong jos, we man i faenemaot bakegen tru tok blong God we jos blong Rom i haedem hem plante yia. Wan tija blong Refomesen, Martin Luther, hem i statem soemaot we doktrin we jos blong Rom i tijim i defren long doktrin blong Baebol. Mo kwiktaem nomo, toktok blong hem i spred long plante kantri long Yurop. Jos blong Rom i no laekem toktok ya nating, mo i no laekem Luther tu. Tru long toktok ya, Yurop i stap divaedem long eria we Refomesen i strong long wan kantri, mo jos blong Rom i strong long nara kantri. Mo Martin Luther hem i wari. Wanem nao hem i statem? Mo i askem hem wan we i raet we hem mekem toktok ya. Hem i man nomo. Plante bisop no narafala haeman blong jos blong Rom oli stap tok strong long hem from we hem i brekem gud kastom blong jos blong Rom. Hem i wan man nomo. Mo olgeta oli plante we plante. Be oltaem hem i stap trastem we God i stap wetem hem. From hem i ridim tru tok ya long toktok blong God nomo. Plante taem hem i ridim Sam 46. Mo Sam ya i enkarejem gud hem wetem paoa blong gohed. Hem i stap raetem wan singsing abaot Sam 46. Long Inglis, "A mighty fortress is our God." I olsem, God blong yumi i wan strong sefples, wan wojhaos we i stap oltaem. Hem i givhan taem wota i draonem olgeta samting, no taem we yumi klosap long ded. Namba 238 long New Life buk 4, hem i olsem smol. Singsing ya i kam singsing blong Reformesen. Mo i enkarejem gud plante taosen man we i kam Protestan, man we i gowe long jos blong Rom. Mo gavman mo jos blong Rom i kilim ded plante man mo woman, mo yangfala tu, we i stap folem tru tok blong Baebol olsem Martin Luther, mo John Calvin, mo narafala tija blong Reformesen oli tijim hem. Olgeta oli no trastem Rom nomo, oli stap trastem toktok blong God long Baebol nomo. Mo hem i gudfala faondesen, wan faondesen we i no jenisem, mo we i stap gud oltaem. Tede yet, God i stap paoa blong yumi, iven taem tingting blong man long plante kantri i kranki mo olbaot. Tede, wol i olsem wan vilej nomo. From we, sapos yu wantem, yumi save evri samting we i hapen long evri ples long wol. Yumi save taem wota i draonem wan ples. Yumi save we i gat wan etkwek long Niu Silan o long Jaena. Yumi save we i gat wan saeklon long the Philippines. Yumi save we i gat busfaea long Australia. Mo plante narafala samting tu. Mo iven taem i no stap long kantri blong yumi, maet yumi wari from i so plante we plante samting we i hapen long wol. Maet i kam long kantri blong yumi tu. I gat narafala samting tu. I gat rebellion long plante kantri we man i faetem gavman. I gat gavman we i mekem strong long populesen blong olgeta. I gat kantri we polis i mekem strong tu long man. Haeman olbaot oli stap mekem fasin nogud long kantriman blong olgeta. I gat gavman we i kruked, we oli abiusem paoa blong olgeta. Ating laef blong yufala long Vanuatu i no olsem. Plante taem laef blong yumi i kwaet nomo. Be yet, maet yumi kasem wan sik, no i gat trabol long famle blong yumi. Maet yu raorao long ples blong wok o long woman blong yu o man blong yu. I gat wan rilesensip we i go olbaot. Be sapos trabol blong yufala i bigwan no i smolwan, yumi save save we God hemi sefples blong yumi, hemi paoa blong yumi. Oltaem hemi rere blong givhan long yumi long taem blong trabol. Wod ya "oltaem" i gat tufala mining. Nambawan, i minim oltaem, olwe, iven taem we i no save finis. Be nambatu, i minim plante tu. Taem God i givhan, hemi givhan bigwan wetem olgeta paoa blong hem, paoa we i no save finis. Mi ting we yufala i save gud we hemi tru tumas. God i stap lidim yu tru long plante taem blong trabol. Mo long taem ya, God i soemaot we hem nomo i save givhan gud long olgeta trabol. Olwe paoa mo lav blong hem i big naf blong givhan. Yumi mas rimembarem hemia. Oltaem paoa mo lav blong God i big naf blong givhan. Oltaem hemi rere blong givhan long yumi long taem blong trabol. Ale, God nao hemi paoa blong yumi long evri situesen. Be tu, God i paoa blong yumi, sefples blong yumi agensem olgeta enemi blong yumi. Hemia, yumi faenem hemia long vas 4 kasem 6. Taem man i raetem Sam ya, Israel i gat plante enemi we oli atakem hem plante taem. Kenan o Palestaen i stap long wan sentral ples long Middle East. Stap klosap long si. Ol tred bitwin is we i Babilonia mo Asiria, mo wes we i Turkey naoia, mo Ijip, hemi mas kam tru long Kenan. I impoten ples. Taswe plante narafala kantri oli atakem Kenan. I gat, be yu no, Israel. Baebol i stap tokbaot fo ol man Filistia, ol man Siria, man Moab, man Idom, man Asiria, man Babilonia, man Ijip, man Rom. Olgeta evriwan oli wantem rulum rijin ya. Smolfala kantri nomo. Be ol man, ol narafala kantri oli wantem kasem kantri ya. So ami i kam i raonem taon olsem Jerusalem. Samtaem ami i wet longtaem, kakae mo wota long taon i finis. Narataem ami i atakem wol blong taon blong brekemdaon hem. Be sapos enemi i strong tumas, no wota mo kakae i finis, long en blong hem, king i letem taon i go long han blong enemi. Be sapos taon i gat plante kakae mo wota, taon i sef. Taswe Sam i tokbaot wan riva we i stap ran we i mekem glad taon blong God. Tabu ples we Hae God i stap long hem. From we riva ya i minim laef long taon olsem. Wan riva blong God hemi minim laef blong yumi. So plante taon long taem ya mo tede tu i gat wan riva we i ran tru long hem, no klosap long hem. Plenwe i gat wan riva. Be Jerusalem i no gat riva, be i gat wan boel wota olsem long Nunupu i gat. We nem blong hem i Gihon. I gat wan smol krik we i kam long boel wota ya we i kam insaed long Jerusalem. Sam 46 i yusum krik ya olsem wan pija blong fasin we God i givhan. I pija blong gladhat blong God. Hao God i lukaotem ol man blong hem. Hemi saplae ol samting we olgeta oli nidim. Hemi enkarejem olgeta long sad taem. Hemi soemaot long olgeta gudfala fasin mo gladhat blong hem. Long taem blong Refomesen, plante enemi oli atakem Kristin man, mo i sad tumas, haeman blong jos blong Rom i atakem Kristin tu. Long taem ya, ol man oli stap tokbaot plante impoten doktrin blong Baebol. Eksampol, hemi Kraes nomo we i stap sevem man? No Kraes wetem wok blong narafala tabu haeman blong jos we i ded nomo? No i gladhat blong God nomo, tru long bilif nomo, we i sevem man? No i gudfala wok blong man tu we i givhan blong sevem yu? No i Baebol nomo we i gat otoriti long bilif mo laef blong man? No i kastom blong jos we i gat otoriti tu? Tija blong Refomesen i stap holem strong we God i stap sevem yumi tru long gladhat blong hem, tru long bilif long Jisas, long stamba blong ded blong Kraes, olsem Baebol nomo i tijim. Be spiritual wo ya i kam wo bitwin ol man tu mo bitwin difren kantri. Jos blong Rom mo king we i stap folem jos blong Rom, olgeta oli putum plante taosen Protestan man long kalabus from oli stap bilif long Kraes Jisas nomo. Jos blong Rom i mekem nogud long plante blong olgeta. Jos mo gavman we i folem jos, olgeta oli kilim plante man i ded. Samtaem i iven wo bitwin jos blong Rom mo Protestan kantri. Yes, tru jos blong God i gat plante enemi. Tede i gat plante enemi tu. Mo plante taem enemi naoia tede hemi soemaot gud we olgeta enemi blong God, enemi blong jos. Be oltaem olgeta oli stap bilif strong, man blong Refomesen, olgeta oli stap bilif strong that God i stap wetem olgeta mo givhan gud long olgeta. Man ya i raetem plante konfesen pepa we olgeta oli raetem we Baebol i tijim. I raetem blong man i save lanem tru long ridim smol pepa nomo, bigfala doktrin, impoten doktrin blong Baebol. We pepa ya i eksplenem gud tijing blong Baebol. Olsem Heidelberg Catechism we mi mekem, mi presentem sam sermon long yufala. Long Heidelberg Catechism, kwesten 54 i askem, wanem nao yu bilif long saed blong jos we i tabu mo we i blong ol man, blong long ol man? Mo Catechism i givim wan gudfala ansa. Mi stap bilif we stret pikinini blong God, tru long spirit mo toktok blong hem, long olgeta man long wol, long stat long wol gogo kasem en blong wol, hem i stap hipimap mo difendem mo holem gud long hem wan, wan komuniti we hem nomo i jusum blong risivim laef we i no save finis. Mo we hem i holem olsem wan komuniti nomo tru long bilif blong olgeta. Mo we mi mi stap, mo bambae mi kontiniu long komuniti ya olsem wan memba we i stap laef oltaem. Hemi wan gudfala samting blong save. Mi stap bilif we stret Pikinini blong God, tru long Spirit mo toktok blong hem, long olgeta man long wol, long stat blong wol gogo kasem en blong wol, hem i stap hipimap mo difendem mo holem gud long hem wan, wan komuniti we hem nomo i jusum blong risivim laef we i no save finis. Mo we hem i holem olsem wan komuniti nomo tru long bilif blong olgeta. Mo we mi mi stap, mo bambae mi kontiniu long komuniti ya olsem wan memba we i stap laef oltaem. Hemia nao bigfala wok blong Jisas. I gat wan narafala konfesen, nem blong hem Belgic Confession. I gat wan atikol we i talemaot, God i lukaotem mo sapotem tabu jos ya agensem kros blong wol, iven taem hem i luk smol tumas, mo olsem nating nomo long fes blong man. I no impoten tumas wanem man blong wol i tingbaot jos. Sapos olgeta i ting i smol nomo, mo nating. Be jos blong God i stap long han blong hem. Mo hem i holem taet long ol man blong hem long gudfala fasin. Singsing blong Martin Luther we hem i raetem abaot Sam 46 i olsem tu. Mo sapos wol i fulap wetem ol devel, wol i klosap blong flatem gud yumi, bambae yumi no fraet nating, from hem i plan blong God, we tru tok blong hem i win tru long yumi. I plan blong God, we tru tok blong hem i win tru long yumi. Jif blong tudak nogud, yumi no seksek from hem. Yumi no fraet long kros blong hem. Yu luk, en blong hem i sua. Bambae wan wod nomo i kilim hem i ded. Yumi save ridim hemia long japta 21 o 22 long Revelesen. Hemia nao we yumi bilif tede, taem yumi fesem enemi blong yumi. Mo i gat plante enemi yet tede. Setan i stap atak Kristin wetem plante temtesen. Hem i olsem wan laeon we i stap krip olbaot blong lukaot man blong kakae. Setan hem i no wari abaot man blong wol. Hem i fokus strong long man we i bilif. From we hem i wantem pulum olgeta long tudak blong hem, blong olgeta no stap long laet blong God nomo. Wol tu i atakem yumi. Long Vanuatu tu i gat plante man yet we i save Baebol gud. Be i tru tu we i gat plante man olsem we oli no obei toktok blong God gud. Nating we oli save loa blong God, be oli no mekem hem. No, olgeta oli stap mekem we oli wantem nomo. Mo olgeta stap ting we hem i stret. From Niu Silan mo Ostrelia mo plante nara kantri i nogud moa. Plante man oli no save Baebol nating. No, oli stap ting we hem i fulap wetem stori nomo, we i no impoten nating. Olgeta oli tok nogud long God tu. Tingting blong man blong wol i stap godaon kwiktaem. Long Amerika mo plante kantri long Yurop i gat loa we i talem we abosen i wan gudfala samting. Mo i kilim plante bebi we i stap long bel blong mama blong olgeta. Mo i gat plante narafala loa tu. Long ol kantri ya, man i no laekem jos. Man i no laekem Kristin nating. Mo oli atakem olgeta blong flatem gud olgeta. Olgeta oli stap talemaot we Kristin man i man nogud. Oli talemaot plante poen agens Kristin mo jos. Olgeta oli talemaot poen agens long perens mo long skul we i tijim pikinini blong olgeta we Jisas i Masta blong yumi. Yumi no luk samting ya long Vanuatu. Be i hapen long Inglan mo Franis mo Amerika mo plante narafala kantri. Long narafala kantri bakegen, eksampol long Jaena mo sam haf long India, long Naejeria. Plante man oli atakem sam jos bilding blong flatem gud olgeta. Oli kilim kongregesen mo pasta. Mo oli stap mekem plante narafala rabis samting long olgeta. Mo ol man ya oli mekem hemia from hem oli no wantem we Kristin oli onarem Kraes olsem Masta mo Sevia blong olgeta. Oli no wantem God. Oli no laekem God. From we God i talem, yu mas tanem hat blong yu mo rijektem sin. Be i gat plante stret atak long jos tu. Man ya i persekiutem Kristin. Gavman long plante kantri i no laekem jos mo persekiutem Kristin. Mo i even stap kilim olgeta i ded. Man olsem i gat man olsem long Jaena, long Naejeria, long Itiopia. Be olgeta Mo yumi stap bilif we God i stap wetem yumi. Mo bambae hemi givhan gud long yumi oltaem. Long evri samting we i hapen long man ya, we i brata mo sista blong yumi. Olgeta stap bilif we God i stap wetem olgeta. Mo bambae hemi givhan gud long olgeta oltaem. Iven sapos olgeta long kalabus, oli hanggri, oli kolkol. Tede yumi stap bilif tu we God i stap insaed long jos. Hemi stap wetem yumi from we yumi man blong hem. Bambae jos i neva foldaon. Taem i stat brok delaet, olsem vas 5 i talem, we hemi stap finis blong givhan long hem. From hemi jos blong God. Jisas hemi bildim jos. Ale, las poen blong yumi. God i paoa blong yumi, hemi sefples blong yumi long evri ples long wol. Sam i talem ol man Isrel blong lukim wol, blong luk wanem God i bin mekem. Yufala i kam, yufala i luk ol samting ya we hae God i mekem. Yufala i luk ol bigbigfala wok ya we hemi mekem long wol. Olsem yumi ridim long vas 8. Sam i enkarejem olgeta blong tingbaot evri samting ya. Blong tingbaot hu ya nao God, mo wanem nao hemi stap mekem long wol. Olgeta oli mas luk hemia wetem ae blong bilif. I no samting we olgeta save tajem, olsem desk. I no samting we olgeta oli save lukluk. Be olgeta oli save lukbak long histri blong olgeta, mo luk wanem God i stap wokem long olgeta bifo. Mo olgeta oli save luk ahed mo stap trastem God, we bambae hem i stap lukaotem gud olgeta long fiuja. Olgeta oli bilif tu we long en blong taem i God nomo, we bambae hem i king blong olgeta wol. Vas 9 i talem, we bambae hem i stap mekem ol wo i finis long olgeta ples long wol. We bambae hem i stap brekem ol bonaro mo spia mo bonem ol sil long faea, mo stap bringim pis long wol. Vas 10 i olsem wan koman blong jif long medel blong faet. Koman ya i no kwestin. Nogat. God i no talem, "O, excuse me, plis yufala no faet nomo." Long ples ya tu, God i no talem long man we i harem nogud, "Yu oraet, yufala i wet smol." Nogat. No, hemia nao wan koman blong God long wol we i fulap trabol. I olsem koman we Jisas i bin givim long win mo ol wef long lagun blong Galili. God i komandem ol man long wol, "Yufala i stap kwaet. Yufala i mas save we mi mi God. Mi mi king blong ol man long olgeta kantri. Mi mi king blong olgeta man long wol." Bambae ol man long wol oli luksave we God i hae God. Bambae ol man oli leftemap hem. Ol tija blong Refomesen oli ting hevi long hemia. Wan koras blong Refomesen i olsem, "To God alone be the glory." We yumi mas leftemap God nomo. Yumi mas leftemap God nomo. No leftemap jos, no leftemap haeman blong jos. God nomo. Hemi wan bigfala samting long ol man ya. Hemi gol blong olgeta tija blong Refomesen, we ol man blong wol oli stap leftemap nem blong God. Martin Luther i transletem Baebol long German language. Be hemi transletem Sam 46 vas 10 olsem, "Ol man long wol, stap kwaet from we hem i hae God, we olgeta man blong wol oli onarem." Mo yumi mas ting hevi long hem tede tu. We ol man stap leftemap God. We ol man long wol oli stap leftemap mo presem hem. Naoia yumi no save luk se Jisas i rul olgeta samting. Mo yumi no luk we ol man bodaon long fes blong hem. Be tru long bilif blong yumi, yumi trastem gud God. Yumi stap bilif we hae God we i gat olgeta paoa, hem i stap wetem yumi. Wantaem i gat wan smol gel we i prea long naet. Prea blong hem i olsem, "God, plis yu blesem papa mo mama blong mi, mo brata mo sista blong mi, mo ol fren blong mi. Mo tu God, plis yu lukaot gud long yu wan. From sapos eni samting i hapen long yu, yumi evriwan long bigfala trabol. Be yumi no nidim fraet we eni samting i save hapen long God. From hem i gat paoa, hem i gat olgeta paoa. Olgeta paoa i blong God nomo. Hemia nao koros blong Sam ya, mo vas 11 i semak wetem vas 7. Hae God i gat olgeta paoa, mo hem i stap wetem yumi. Hem i God blong Jekob, hem i sefples blong yumi. God we i gat olgeta paoa, hem i God blong Jekob. God i mekem wan promes long Abraham mo long Aesak mo long Jekob. Wan agrimen, wan kovenant, wan promes. Mi bambae mi God blong yu, mo blong ol pikinini ya we bambae oli kamaot bihaen long yu. God i mekem promes ya long Abraham mo long Aesak mo long Jekob. Mo yumi we i bilif, yumi ol pikinini ya we bambae oli kamaot bihaen long olgeta. Ale, yumi we i man blong Niu Testamen, yumi save hemia gud moa, winim save blong man blong Ol Testamen. Yumi save Jisas. Yumi save Jisas. Hem i kam olsem Emanuel, we i min se God i stap wetem yumi. Tru long Spirit blong hem, Jisas i stap insaed long yu. Taem yu stap bilif mo hem i stap wetem yu. Hemia nao promes blong hem we yumi ridim long Matiu 28 vas 20. Mo yufala i mas save se mi bambae mi stap wetem yufala oltaem, gogo wol ya i finis. Yufala i mas save we mi bambae mi stap wetem yufala oltaem, gogo wol ya i finis. Tede yumi lukbak long histri blong Ol Testamen mo tras long God blong Isrel. Yumi lukbak long taem blong Refomesen mo paoa we Kristin i faenem long God long taem ya. Yumi luk smol long evri samting we i hapen long wol naoia. Fasin we man i persekiutim jos. Fasin we man i no laekem God nating. Fasin we oli mekem plan blong flatem gud God. Be God blong olgeta blong Isrel, God blong man blong Refomesen, hem i God blong yumi. Hem i sefples blong yumi mo paoa blong yumi tede tu. Luther hem i talemaot tingting ya long singsing blong hem. Sapos yumi trastem paoa blong yumi, wok blong yumi i nogud. Yumi nid wan raet man blong stap long saed blong yumi, man we God nomo i jusum. Yufala i askem, hu ya hem? I Jisas Kraes nomo. Hemia nao. Nem blong hem, God we i gat olgeta paoa. Oltaem hem i no jenisim nating. Be bambae hem nao i win faet. Taswe yumi stap talem, God hem i sefples blong yumi. Hem i paoa blong yumi. Oltaem hem i rere blong givhan long yumi long taem blong trabol. Hae God i gat olgeta paoa, mo hem i stap wetem yumi. Hem i God blong Jekob. Hem i sefples blong yumi. Amen. Bae mi prea smol. O Papa God, mifala talem yu bigfala tangkiu we yu soemaot long mifala Jisas Kraes, we i God blong yumi, we i God blong mifala. Papa God, plis holem taet long mifala gud, blong bilif blong mifala i no fel, be we mifala i stap trastem strong long yu. From we mifala i save we yu, we i Papa God, we i stret pikinini blong hem Jisas mo Tabu Spirit, hem i stap wetem yumi oltaem. Tangkiu tumas. Long nem Jisas Kraes, Masta mo Sevia blong mifala, mifala i prea. Amen.